waziri wahe mali. Narishiliye procureur wahe jumhur Mohamed Abdou. Apvo waishiliwao hukao mashahidi. Emana shahidi hindri ndo kangwa, wajao wareclaire, wareunishiyo ndrongoo ikao sisi kartsi uzimiliki, wo ngwazijuwao, hau ngwaone fursa ushinda wareleze, rizelewe, raha na mdru ajina. Ndo towa mfano, haustehi e statut yahe madéputé wahatru, basi na madéputé waili waishiliwa, e enquêteur. Ukaishiliwa he surwa ya mashahidi. Oke sharia kajojo ruhusu, enge tsoka ya ngapvo mdzima apvo rimtuhumu na mbano ngo, kajojo humpoursuivre, hau rifanye mbano ngo, basi nuka rinikwe ruhusa no wananya. Sho ndi sharia hili hama. Sha sharia kazizia karjo waishiliya he surwa ya kishahidi. Waja fikiri mdzima ya handani pvaka pvafanya mavu, mwelewano, sha finalement, helewa, se hazi ngazilelao kawaida, ngari washukuriya. Iyo nde sura kandza rishiliya Hassan Ahmadi leo. Kandza rimwishiliye, ukaye dhwamana, na pvo yajo kaya hoja ishiliwa. Hajo riunishiya ndrongoo ritsuzelewa, kawangu zelewa. Hajo riunishiya ndrongoo ikao rinikiwazo, yaka ulazimu yariunishiyezo, yarelezezo kikawaida. Hau ndrongoo ikao hajo ka havumbulwa, riunde maelezo naye ha surwa ya kishahidi. Iyo kapvatsi pvahanu harimwa ze texte ziriziao ka karjo mwishiliya. Ridungu ma enquêteur wahangu, tsiwanika ze amri. He mastehi ya kawaida, wende watsaha e secrétaire général wahe sirikali yahe, waone protocole. Warenge rendez-vous, uka nge lazimu wende wamuhishiliye, ukao mdru ya lazimu anikwe mastehi ya lazimu. Ze ndrongoo zikubalihaniha. Sha yao wakati waka ulazimu wende waono kaya, ashe, e sura ibadiliha. Sirikali yahe piya, e cabinet watsaha wontsi piya wamba ka kamna uzijuwa. Ze ndrongoo zo ziko nyangu, zika nyangu, wakati wandru wangu wahenda. Watsaha ze ndrongoo zila jo wambiya kaya ze ndrongoo izo karina ujo zifanya. Okoja jo wana, jabo kabo wamba kwana ujo mwishiliya. Watsodua ka wajo ka wandru warumwa, mi nde na waruma. Warejei. Donc, pvanu Hassan Ahmada kandza ishiliwa ha surwa kishahidi, hezo dhwamana kanazo wakati wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hukaya haka waziri wahe mali ne budget. Uhusu e miharibatu itsahawo itilwe harumwa yentsi ni baadhwi za wandru walio kinyume mwe yezi, hasibabu no mwishiliwa ne mahakama wa baadhwi ya madhwamana wahe yentsi, o ushababi wahe le jera la Mbadjini nguwengwi ha munasaba mwana no endeleya nuwo, pvwadzima no watrangazadji habari wadjitamka he namna inu. Naridunge baadhwi za rayi. Ula Mbadjini, karina uba mndru nafasi, mana pvanu sisi ngasina muda pvanu, ngarijo rappeler en 2006, wana wa Mbadjini waka huruma ezi pvadzima na Colonel Azali, wazingarwa piya waka ho mahakama. Ngamfikiri ka ikapvo ka wandru walazimu wajuhe handani, ikao lazimu ike nde bavu iyo, hau nde midji ikayao izalihani yao wana wao. Sha e Mbadjini kamili, rihelewa ya uka wanu wana wantsi, wakana dhwamana za daula, leo waparwa ne daula, wende wauzisiwa he namna ikayao ndo waswarifu ze mali zinu. Donc, oriwabuliya, haina mndru hende hatsaha avocat, hende hadungu e mndru waye, hata baadhwi ya hao wafungulwa harumwa muda mshashi ngapvo waho. Apvo ngiyo nde ili rajo handza wa Komori haina mndru afanye. Haina mndru ikayao ngu djisante, hau mdji, hau groupe nge djisante uka ngo wana mwananyawo haparwa ne mahakama, rijotsaha wende warenge avocat, ili wadunge e mwananyawo uwo, wamdunge, wamuhifadhwi, ika ngwajo shinda. Sha yajo ka ndjema nde ka wambuliya, e mana pvanu yeka wanadamu wanu ngwajo mahalani pvwalo mali ya daula, hau waswarifu na ize mali za daula, iyo haki hatru sontsi. Donc, yajo ka ndjema nde ka wandru wa garde vigilance, wandru wabuliye mahakama yafanye hazi yahao, ili rihundre masulaha, mana yentsi kena ujo henda, eka sisi wandru rwandzo rume yentsi, hau wandru watawali yentsi, ngwendesao yentsi nayi, apvo ngi wajibu. Ribehe message inu, osoni mwa Komori mrishiliya, uka haina mndru ijo uka ngena madamano, nase hunu Moroni yaje yafanye. Baye nguongwe, no ushababi ikayao ngasi harumwa e midji hatru, karina ubuliya pvake mndru ya déplacer manifestation, harandzi do capitale yabehe harumwa e midji hatru, e mana sisi wandru wa démocratie, ngarelewao, Ukaeka ze ndrongoo zindjia mahakama, yapvo pvahe ya procédure za kimahakama, wandru zidunga, sha wandru kwa déplacer, hau wandru kwa waheza mabaya, ili wandru watia instabilité harumwa yentsi, na yentsi ngarandzo yende he namna ladhimu. Mva wasaya wahe taarifa habari, makamu raisi yadhaminishiwe wizara ya homwenje, Jafar Ahmed Said Hassan, haudungana ne groupe Vigor, wendelea na ziara za hazi harumwa lesiwa la Ndzuani, homjini Mpomoni, ili ufanya upezo wa matso wa homkabala, watsahao wahentsi lebehewa la homwenje wahenda hele jua. Azma ikao ya usahilishe maraiya, haubasa uwa yankiba ya hentsi apvo yakaya pvwatsina mwenje, zindji hususwani za upanga imaesha za urejei dingoni. Narenshe mapicha Salim Zarkashi, matalazuzi wadzima na Samira Abdulwahid. Ye groupe ya Vigor ngwaunga umhono ye siasa ya maendeleo usoni ya twandziani ne mhuu wahe daula Azali Assoumani. Inu nde maana wasaidia umba wazindji hama de ze loteli do mwenje upihwao hele jua ha udhukuru izo. Harumwa ntsihu zitso ntsashi, ye groupe Vigor ngwajo uhantsi ye lebehewa laho mahalani wajo ka upehwa umwenje wa jua harumwa ile bavu la Pomoni ya Ndzuani. Mwenje unu eka rikufanya hunu, rifanya na harumwa e région ya Bambao, iyo ngejo ubadi Ndzuani pia harumwa mwenje. Yapvo, omjini hunu rija, alhamdulillahi rabbil alamin, rija riwone madhwamana ho mji unu, okay, mairie tso inge pvanu, e madhwamana he mashababi ngwao pvanu, e mashababi pia ngwao pvanu, wandru wa mji ngwao pvanu, wakubali ukaya lazima ze ndrongoo za homwenje zidungane tsena za he terrain, uka pvanu pvandzo pvakaziwa omwenje, do pvanu pvaho wa mashababi warao. Groupe Vigor wamba uka ngwajo ulekeza e terrain, parce que rihundru bahati ya ukaya hwenda upande hunu ngapvo e place, place iyo ngarijo shana rienda mlizo wandru ikao ngwao yapvo, riwanike zila haki zahao, harumwa ze hazi ikao wazifanya, halafu ze ndrongoo izo ngazijo udungwa ni mera, zidungwe no wandru ikao de madhwamana he ze ndrongoo izo. Yapvo leo ngarishukuriao mji wa Pomoni, he namna warirenga rangu de za handani pvo raja pvanu, ha ukaya riwadzubia pvanu, beka na banga rijao, sha wakantsi warilindi. Wakazi wa ho mji unu ngwajibiwao ne anzma inu. Na holiho ndao, yinu ngayo ya he maendeleo usoni ya hele bavu mahususu na ne ntsi kamili. Shababi pia utso jumuliha ha uvamoja pia wantru waja waonane, wakiliane, wajiliane. Tsevoshele marahaba swafi, pvo lamba lo vice-président tso anaja hunu, aja rono, arivulishia matongo ya turu mwaledzayo, wayakubali, warenge wahanda mba watsorifanyia ndrongoo za surista ho kamgwa pvendze, inshallah. Nde terrain rumiao. Be rija rambila mba terrain istashiwa ifanyiwe mwenge. Be mwenge unu rukubali, mana unu ujo nufesha pia wanadamu. Pvavo rijiviwa leo, haivo leo aja rakubaliana mba wana wasiritolea i terrain wafanye omwenge, wasirifanyia tsena na terrain yangina. Ye mera wa hele bavu la Moya hajionesa tayari ho mkayo ndro wa he barnamaji inu. Wana na mahadisi namna ya pvira, haivo ikao mba i projet wana hamu na hujitolea ya hukamba watsosaidia upande wa i terrain ikao mba iyo de muhimu hakuu harumwa e shababi. Mona i région, watso ifanya kabula ya hukamba bon, warenge wa i terrain yabaki wafanye zihazi zao. Apvo ulio zi sirikali hahutrendelwa na i vice-président wa énergie, monsieur Jafar. Donc, rina uthibitifu wa hukamba bon, izi ndrongoo zinu zirengwa mihono mili, na uzo kazina ufubu ndziani kamgwa pvendze. Ila washa kamba bon, meso kamgwa pvendze, o topographe risipara na pvani, na comité de suivi, ya hukamba wantru waje recenser, we ma propriétaire wa hizi place izo, wajue wapare indemnisation. Omwenje inu mbinga nkuu ya he maendeleo usoni ya he ntsi. Ho munasaba unu wo wa he ziara za makamu raisi Jafar Ahmed Said Hassan harumwa lesiwa la Ndzuani, hazuru lebehewa wajau likao piha omwenje wendao he maji ikao liheya ho mjini Lingoni, ili urambushiwa ne namna ze ndrongoo zilio. Ha mara ya saya narenshe mapicha Salim Zarkashi ne matalazuzi ya Said Ibrahim. Makamu raisi Jafar Ahmed Said Hassan hazuru omwenje wa maji wa Lingoni iho Ndzuani. Jafar Ahmed Said Hassan harenge shwaba hashini, haonesa ze juhudi ye mudiru wa he EDA, shirika la maji na mwenje la Ndzuani, Saidu Malide yazifanyao. Holiho ndaye, ho mahalani hunu ngodojua hulahiki wajeni wendji wa he matembezi. Ye shiti ya Lingoni, ye shiti inu nge unihao, parce que pvane maji yo ujo huniha. Pvatsu rika jari wone ukaye maji yanu nga unihao, e midji mine yili ka urio pvanu, yapvo ngapvo mdji wa Lindi, ngapvo mdji wa Pomoni, no mdji wa Lingoni. Henda bese nga jenda tayunihe harumwa mdji wa Moya. Enke ridja harumwa e région yinu leo, ridja ngarandzo ndrongoo zindji, ikao ngarandzo rizifanye hunu, au ikao ngarandzo rende le djuwa liunihe hunu, sha ngarandzo tsena e madji yanu yaunihe. Sha ngarandzo tsena e madji yanu yake lieu touristique, wandru wadje, wadje waone. Izo pia ngarizifanyao he ila juhudi yahe rais wahe jamhuri, mheshimiwa Azali, ikao nde yatrende ya sirikali, sha sisi ikao ndasi ridje rione ze ndrongoo zinu, ili maudu rishinde, risane, riwaswilishe ntsi yahatru harumwa développement ya kweli, ukaya kana udjo kana madji, rikena djuwa, hadi tsena ndo uniha gazwali, au ikao ngaridjo kale gazwali ngali pvao hali. Enke maudu ngarandzo e région yinu ike région touristique tsena, wandru wadje waivisite, ili wandru walo harumwa e mabavu yanu, waone mapesa, waenshi hasababu nde tourisme. Wakazi wa Lingoni warenge shwabaha shini waonesa umuhimu wahe centrale yinu harumwa le bavu. Sirikali ya Ndzuani dja irenge malazimu ni communauté wafanya jusqu'à moya, yani vwa mezi mitsanu vavo, yani umwenge usarifiha vavo ta ulana na zipani vavo za vavo na vavo, nde watsongesa bane wandru waivungudza. Amba wandru watowa e moya wakati unu, ta wabaki unu wakati wa ikatambwa wandru ufanya délestage, be alimradi umwenge ule na faida. Ni centrale vavo sikiri mana hikaisa mena djuwa itsushinda ike zaidi tsena yene hutowa moro mwingi zala na uwo kama ndo parumwa vanu. Umwenje wa madji wa Lingoni unu, ndo wa mwando harumwa ye ntsi, nuwo ngusaidiao midji mindji harumwa le bavu. Ngarendeleao ne taarifa habari. Balozi wa he ntsi ya Shine usoni mwe Komori, Yan Jun, astakabadhisha zana za urumishiha harumwa ze mbawa za hifadhi, harumwa hafla rasmi yaendelea mfumontsi harumwa le behewa la gendarmerie. Ne zana zinu ngazidjo ujadidisha ze hazi harumwa ze mbawa za hifadhi. Waka hadhwir harumwa hafla yinu madhwamana mbali na mbali wa he ntsi. Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nassor waka hadhwir, Salima Ahmada harumwa windji wa maelezo. Umsaanda wa zana zinu ikao ye gharama yahao ikiasi wa milioni madjana mfukare fedha ya Shikomori, upangiha ha magari, na zana za informatique. No msaanda unu ngodjo uruhusu o warumishi wa he gendarmerie ya twaifa waendese ze hazi zahao kwatsina taabu itsoka uyontsi, sha wadjau, na ujadidisha ze wadjibu zahao. Harumwa ye hutuba yahe yaitekeleza, ye ambassadeur wa Shine hunu Komori, haonesa o muhimu wa usaidia ye gendarmerie zana hama nda zinu. Ye yadhwaminishiwa ye hifadhi ya he ntsi, hashukuria ye daula ya Shine holiho nde misaanda mbali na mbali, watso urantsi usaidia ye gendarmerie, ili ishinde itekeleze ze wadjibu zahao, mahsusu harumwa o mva wa usimamiza ye amani harumwa ye ntsi. Leo tsena handani, République Populaire de Chine isaidia wa Komori. Wo msaada wa jabani, wo msaada wa msomo, wo msaada wa matériel, wo msaada wa ankili, ili tsongese ze forces zahatru za sécurité et défense zishinde zikabili ze missions muhimu walio nazo. Amba nge he le dzina la he rais ne sirikali, ngari wabishira marahaba, ye jitihadi walio nayo ili wasane warisaidie. Handani, na bongo djoza amba ukana Dlamini Mohamed, Dlamini Keshi. Ndrongoo za nyunyi za ikiri kana ikishi. Wakati amini ke ndrongoo ya handani, ya ankili. Na ankili yeke idja wakati msomo. Basi harumwa le jeshi lahatru, leo. Basi na misomo risomesao. Hake misomo mikuu ya he dunia leo, nde langue. Harumwa ye likoli yahatru karisomesa wana bunduki bahi. Haka bunduki, yo nde nyangu. Sha suluhu mwana ankili, yo nde ndziya. Basi yo ushinda nde faida, harumwa mahala nde yo usikia. Harumwa ye likoli yahatru, ngarisomesao ye lugha ya Kifarantsa, ngarisomesao ye lugha ya Shiarabu, ngarisomesao ye lugha ya Shingereza, ngarisomesao ye lugha ya Ye Shine, yeke irantsi usaidia ye Komori, harumwa miva mindji, hususwani ndo harumwa ye hifadhi, na ne maendeleo ya he ntsi. Kabla yaho mkazo kifu, ze janibu zo mbili watria umuhono mkataba wa ustakabadhisha ye zana zinu. Ika shwabaha usoni mwa dhwamana wa he gendarmerie ya twaifa. Wa ufanya iftar ili wafungulie tsumu pvwadzima. Ujumbe wa mashinwa ikao wahe mbawa ya matangazo ya Shine, CRTV, waswili hunu Moroni mfumoraru inu. Harumwa eshiwandza sha ndege sha matwaifa, ujumbe ulahikiwa ni madhwamana wahe ledaho la matangazo la twaifa. Ben Abdou Said Swalihi Abdou, dhwamana wahe televizio ya twaifa, hajitamka he namna inu uhusu omdjo pvantsi dju waho ujumbe unu, narimushiliye. Uliho ziha zatru, sisi ORTC pvamoja ne wandru zatru mashinwa, zinjia ndziani upande wahe TNT, onge ika muhimu waidju, hudja yaone yapvo wananya wakaza, na apvo ikao ngwadjoka hudja warenge hwenda usoni. Haizo ika muhimu ho usi udjari warenge he namna inu. Hauka pvanu apvasa inu emionano ya hazi ngedjo handisa rangu maudu, hata wakati wadjo onana ne dhwamana jimla, na harumwa upande uwo ngwadjo onana tsena ne waziri wahe ye matangazo, djapvo ikao ngwadjo enda Mwali na Ndzuani, ili hindri washuhudiye ze hazi ngwedingo izafanyishiha, nizo ikao zidhwamiriwa hudja zifanyishihe harumwa emakati yadjao. Umunasaba mwema ukaya ngaridjo ritwaliye enamnadje ridjoka ushinda ribaliana ha undro, haswa hapvo yakaya wanu ngwao wadjeni ne ntsi. Ngwao wadjeni ne ntsi, ngwao wadjeni, na ila namna ikao ndo raka ufanya hazi. Apvo nge ngwadjo udja upvenushiwa eze taratibu ikao ndo razibalia harumwa ye hazi inu za mshirikiano, pvadzima ne wananyasi mashinwa. Mva wasaya wahe taarifa habari, Hans Martin Landziani, ni mwandzishi daula Madi Kapashia, oshababi wahe Mbadjini ya Ngwengwe, wapara watrangazadji habari harumwa monano ye mfumbili inu hunu Moroni. Emadhumuni ndo uonesa utayarifu wahao wa hungwa mhono ojumwa esiasa ya maendeleo ya Tilandziani ne raisi wahe jumhur, ha faida yaho mkaondro wahe Komori. Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nasor wa Kahadir, Samira Abdulwahid harumwa windji wa maelezo. Usoni mwa watrangazadji, emashababi wa Ngwengwe wadjionesa twayari ya ushangiriya ye siasa yahe mhuu wahe daula. Nao ngwaparao haina mndru itsokao yontsi ili unga mhono ze fikira zahao ho mkaondro wahe ntsi. Na ye Ngwengwe kayina udjuwa ipve dingo ze fikira zahe mhuu wahe daula. Hauka pvanu hata harumwa usilamu wahatru, Mnyezi Mngu haramba uka hindri: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Karina udjuwa ripve dingo ze amri za Ar-Rais Othman Ghazal, bade kanguri amrisho maasi. Nonga mwamini ukana kasuri amrisha maasi, sha zinde ze falsafa za uka leo ye ntsi ibadilihe. Harumwa daula, lazima pvotsoka wandru ikayao ze fikira ngwazandzao, ze fikira kwatsudzandza. Yo ndo pvanu rausuluka nga harumwa referendum, eka mndru kadjelewa, nende yavotiye non, eka mndru helewa, navotiye oui, sha karina udjuwa sontsi piya si Wakomori tsukubali na fikira ndzima. Hauka karitsi mdzima, sisi wana mbaba mdzima, sisi wana mdzadze mdzima, sisi wandru wa kabila ndzima, lazima ngaridjo bamanda na fikira, yo nde mana mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ikayao, eka amani, eka sharia, ntsu amini kana pvo raisi mkomori udjo sharia hama ndaye. Hauka, yende yadja na constitution ukana nge bidiyo wake tournante, makati yao ika masilaha hosoni mwa Komori. Yeka leo ketsi masilaha, sudjo baki namna iyo. Apvo nge watukufu, iyo nge bidi hani mdzima harumwasi yaelewe ukana wo mswahafu wa Mnyezi Mngu, holiho yende yariumba, wo ndo kukodji ubadiliha. Sha haina fikira mwanadamu, ihane makati koyoka ndjema, ihane makati kwandru dja ula, dja waelewa ukana leo ketsubidi ke namna inu, yo nde mana rendo harumwa referendum, ikao si Wakomori nde raitsaha, si nde rudjo honesa kana randzaho karitsuhandza, o upande wa ukana ngaridjo votiye oui, si wa Mbadjini, haswa ndo ushababi, haina udjuwa katsundza ye oui, navotiye non, sha karina upvana mndru nafasi, ili rike harumwa amani, hauka ya mwando nde amani, yo nde iko hende santsi, ika karitsi harumwa amani, yapvo karina udjo hwenda usoni, apvo nge watukufu, rika udja rune sende fumvu lahatru ukana ngarihimiliyao e referendum, ho dingoni mwa waziri Madi Kapashia. Izo zontsi zisababisha o ushababi jimla wa Ngwengwe, ridjuhe yo siku ya leo inu, rionese yo utayarifu wahatru, holiho ndizo e sirikali yafanya, rizikubali, ili Mnyezi Mngu yadjuwa hurendjeziza. Omkondzi wa kitrangazadji unu ukashwa baha dju yaho wa upanga, ya utsaha ye mashababi wahe le bavu watsidunge fikira idjo henda kinyume ne ntsi. Ngarendeleao ne taarifa habari, ha undjia harumwa mva mradjina utsofanana na unu. Harumwa mwezi wa tsumu wendji ndo wakao ufanya ze biashara za uhuza ze nahau za mikate, ha usahilisha watsone nafasi ya udjipishia ili wahundrane na mbahindru ya ufuturu. Harumwa mdji wa ezi Moroni mikabala mindji wandru parisa uendeleao ne ze biashara zinu. Fikira ikao ngerehemlwao no watsona wakati wa upiha. Samira Abdulwahid, ha mara ya saya ngorinika undji wa maelezo, na renshe mapicha ya Said Ibrahim. Wandru wafanyao ze biashara zahe shahula pvanu mwezi wa tsumu, ili usahilisha uwasaya watsohundra nafasi ya upia hapvo yaka ngwashuhulianao no mhudumu ye idi, kwatsuhundra hata mba uvumzi wa usiku. Uwahulao we mikate omwisizoni mwe tsumu yinu, wo ukaya ha windji. Udja wandru wafanya komandi, wadja warenge, haina wandzo ufanye komandi randzi ndo pvo masi wa pvo tasi, halafu wadja warenge wo mkatre wahahe. Mi ufanya marjufu, ufanya ye wo mkatre wa futa uwo, mi ufanya jus, tsi twa frigo. Umwandoni wandru waka washashi mbapvi. Sha pvahanu, apvaha inu ambese wandru wahafiliane, ni wandzo wahuze, wandao Moroni ndo watsahe ze nguo zaho wana, ni wahuzao. Ye komandi apvaha ngedjao ha windji. Ok, handani mi udjuwa ufanya 3 kilos. Sha pvahanu mi wenda mwendo tsifanya 6 kilos. Pvanu leo tsitsatsa yatsa mantsu, ntsuranga komandi nyindji, yauka pvangwa mwandzo nse Moroni tsi yale pvanu. Ezi hazi zinu ikao, zo tsi za kawaida hosoni mwao, na ziwatiniao faida omwisizoni hunu. Lazima ifaida ishilize sa pvahanu wandru ngwao wendji, watsahao. Yapvo ye marjufu yo, mi ushinda tsihuzu ya 5000 usiku. Wo mkatre wa futa, mi ushinda tsifanya wa madjana mararu ndraru, hapvo kantsuandza nivundzihe. Sha wandru wadjuhandza mwendji rahana, hapvo sha mi udjilimite. Tsihu nne bahi nde zabaki ha undjia harumwa ye Idi el-Fitr, wendji harumwao wo ushuhulihana neze biashara zaheze nguo, zinu nde zasababisha wendji harumwao wahulao ye mikate ili hwenda wafunguwe ye tsumu. Zitanabahilo ya ukaya, harumwa ze nyakati za mwiso zaho mwezi wa tsumu unu, harumwa e misihiri, washashi ndo wadjitekelezao harumwa e swala ya taraweha, ndrongoo ikao yo tsi kawaida. E swala ya taraweha yo urenga ha msinadi ne mabeya yontsi kinyume yahe makati yanu. Hakim Plus na Said Ibrahim wafanya utafiti habari na ridunge maelezo zaidi. Omrengo wa iswala ya taraweha ha ulemevu le kume la hwisa lahe tsumu linu, lirendeha ndo suala litsola urantsiha. Na holiho nde ze habari za dini ya Kisilamu, iswala ya taraweha ngiyo na muhimu, na na thamani hosoni mwaye Mola Rabbal Alamin. Na na wadja uzilipvwaza hantsi ziwa wenyi huiswali. Inu nde mana ikao baadhwi yahe misilamu waonesao e masikitifu yahao, hosoni mwa hadisi hama nda inu. Ngamina masikitifu hakuu, heli taraweha irengwa wapvasa, mana le kume la handa e misihiri kaudjaya normali, halafu e mashababi wa abandonné e misihiri hapvasa, kwatsudjo misihirini normali, wahafilihana e dunia, kwatsushele akhira. Na pvanu taraweha tsi nde le kume la handani bahi, sha le kume la mwiso linu lona adjiri zindji par rapport ne le kume la handani. Halafu ridjomba Mwenyezi Mungu e mashababi waridjayo misihirini hama nde heli waka le kume la handani, mana mfano msihirini hatru rika ushinda rotimizi swafi nne hau ntsanu, hapvasa hata ya mwando ketsudjaya. Mwezi wa thawabu zindji na maghfira hama nda unu, inu furswa itso ya ulatsa. Mungu narisamihi e madhambi. Wakati mshashi na ukurubia Eid el-Fitr, harumwa e ziwanda za ulekeza ze nyile kwatsi washashi watsahao wadjinawirishe ha sababu ndo usiku wa Eid. Watafiti habari wa ORTC wavirilia harumwa baadhwi za ziwanda za ulekeza ze nyile ili ushuhudia e namna ze habari zilio na uhondana ne ze raai zahe maraya. Na ridunge maelezo zaidi pvwadzima na Azhari Mbaye. Tsihu nshashi nu gabiliwa usiku wa Eid, e ziwanda za upvua nyile zo udjiliwa ni wandru wendji wandzo walekeze ze nyile zahao. Inde mana ikao wenye ziwanda wadjitayarisha na kabula ili ulindia e makliya wahao. Ulawana nao, wasa ngwao watayarifu, romva wahezana no wandru wa ufanya hazi. Udjipanga, mimi sa tsidjipanga, hauka randzi hale, sa tsiule zindru pia, tsihantsi, ze matériel pia ngizo complet. Yabaki apva wanadamu wasa ndiso hudja ha wendji, ha wendji. Sha ngarilindao, rione omwisizoni iwe, nize nungo djoka. Tsiule randzo mwandoni, hauka tsidjuwa eka ngamdjao mwa Eid, apvo iyo toujours Eid, iyo wandru tso, yorengeze ze nyile, rero mwandoni, udjo mwisizoni, surtout ndo mwisizoni. Hauka iyo wandru wandzeni mbarengeze Eid, ndo, ndo, ndo. Yapvo tsirengeza, ngamiswire izo, iyo tsi nde tabu ndjoka ukaniyo, ne tabu ndjoka ukaniyo nde ka, bon, eka ngwandru ngwao wendji, est-ce que ngamdjoka hundra mndru yani, yani umbisize. Nani wao ngandjohundra ka ngamina wanama wendji unopvo nyile shabo. Ndudjo wahundra no wapare wadjanu. Ulawana no wakupvuo wandru ze nyile, e hazi inu yo mengoni mwe ze ndziro, no yo mengoni mwe zilipviwao mapesa mashashi. Na pvanu wandzani watukufu ndo madaka washe taarifa habari hatru ya makati yanu, na rimbushiriyani mkamilishe barnamaji ndjema za kheri pvwadzima ne ORTC, na futari ndjema ndo rimbushiriyani, marahaba wendji.